Green colour arim sunap, nare sorong, abi kyung kado machine ka zuk ka. Yuk lam la thinner lata, taba sum lit to nare. Tio lum lung nong nare alom mana. Check chong mat long na. Shu shu are, shu chong khol ba nare carburetor chong no khol nare. Hudum le shet kon tom bu bore khol na hudum zuk kan to gala. Hudum la kam kam lung zuk long na, hlap long na. Lung lom ba bo pe ma le da rong kaprum la. Chuma no gadi gare. Kuyu kachik chuba Assam ka training nong tom bu sa tendok na mat nare. Along go rong bata pel chumat na de ngam bu, lom ngam bu gala. Ana hudum la kam lung hlap long na lom ngam bu. Anta alom do mat na hudu nare alom shet nare. Alom mana duk de sum deka. Alom go na liba, kachik kachik lom na gala. Ana alom mana ajak adio mana chong mana shet nare. Guna lak sum le domat bu guna la. Alom mana ba solom shu nyam pu, nong ka shu tip an pu gun la. Abung sana mat na gun la plion na. Num chong gun la plion na. Guna nyim bu, munyin bu. Suk. Chukup amik na mashin bu sa saman chola dut na, khol khal mat nare. Hudum re num ka bu kon na. Ana shet bu re hudum. Ana gore lata la jur na. Alom mana shet na. Kusula mat nare. La nak bu. Chong bu ma chong bu li na gunda saman chong kam la nak long na gala. Ana are machine sa tendok da sorong de nare. Kuyu na hoku. Ana are len nahan kuyu re achim bu machine zuk bam bu gala. Are re atim bu tong sa machine ma gala. Ana una mana sorong re are machine la zuk na la hunon. Are abi kuyu sa liang kyung sa lupun lang sa anum thi sho gala. Ana namram la kam kam la start sa turn ka la ja alom mana hlap long, nyet long na, namram la din jit ka do lung ding long na, alom mana nyet long na. Alom on mat ka cha, alom mana shumat teng ka cha mali na nyet long na re gala. Da alom mana on na start na gala. Alom do mana de ka cha, alom mana shumat ka cha mali na re. Alom mana nyet long na re. Go na re na jon na la alom mana. Shu aring jong kam, hu yom bo hu dun bi, go yu yom bo go kam bi bi, alom mana hu kut bo hu hlap bi, go kut bo go